Шумбратада, мокшень ломатть. Мон ушедонь лувома Пётр Левчаевонь, мокшень писательть, повестенц «Мес ашень кула». Пётр Левчаев шачсь Зубово-Полянскяй районца. Но аф эсь мяль вельде пачкодсь Заполярьяв, коса эрясь пцтай 20 киза. Повестсь ушеды тяфта. Ульсь осал пингозе. Азомазь народонь врагокс. И вот мзярда сонь азозь народонь врагокс, сонь кучезь как раз-таки Заполярьяв. И мзярда сон 20 кизода меле пачкодсь меки эсь шачема ширязонза, то фкя ломанць кизефтезе сонь, кода сон илядсь шиса. Писательсь арьсезевсь и сяда меле тяштсь тяфта повестенц эса. Ушеды повестсь тяфтама подзаголовкаста: «Кода кулось алязе». Мзярда-бди ульсь алязень алашац. И сон лувондовсь кемоста эряйкс. Сон работсесь лама. И весть алашась урадсь. Алязе лиссь калдазу, няезе алашанц и озась ваксозонза, нолдазе прянц. Тяфта и ащесь обедшкас. Тядязе лиссь серьгядемонза, няезень тяфта ащемда кафцькень и тяподезень кядензон. Маштсь ёжда. Сяда меле семьять сатозе нинге фкя горе. Алясна урмаськодсь. Вярса аксоряй, вярса якай веняли. Кода только ашезь пчкафта сонь. И ворожияса ащесть, и Сарову якасть озондома инксонза. И тядяц симнезе святой ведьта, аннезе колморашкста модада, куйгорожда, унжань котфта. А мекели Зота атя кандсь суршка сюлеканя кати-кодама равжа ведь, келя, симк: или пчкат, или лоткат нужань няендемда. Симозе и кулось. И тяда меле тядясь сисем шаба мархта илядсь кормилецфтома. Петя цёранясь тядянц мархта ушедсь якама ярхцамбялень вешендема. Васенцесь тя синь якальхть тунда пяше лопас. Кшиньке ашель, аф и мяляфтса, мзярда ульсь, ярхцселеме пяше лопань цюкорня мархта умбрав лопань лямда. Пяшкодихть кяскав пяше лопа, а пяше лопатне эрявсть шуфта пряста кочксемс, а шуфта пряти куцендсь Петя, аф весть прашендсь шуфта пряста, и эрявсь куцемс сяда тёкшкяти, коса сяда ляпе лопанят. И вот тя кяскавста лисендель аньцек фкя пачкалга цюкорня. И эрь шиня синь якальхть апак лотксек лопанкса. Цюкорнятне пижет, кода бта пяше лопатне. Пижесь, то есть сянгярят, зелёнайхть, аф танцтихть. Почкяль аф олицеви кургозтка. А мезе тият? Ярхцамс мезда-бди эряви. Мзярда пяше лопатне калгодкстомихть, ушечнесь Петя кочксема тядянц мархта умбрав лопат. Умбрав лопаста синь пидсельхть лям. Лямсь тоже сянгяря. Лямсь лиси шапамня. Умбравонь лямсь танцти, шапамня, но мзяра аф ярхцат эздонза, аф топодят. Сясмес умбравонь лямти эряволь сивольня нинге. Но сивольнясна синь ашель. Умбравонь лопада меле ушечнесть кочкама шееронь умбравт. Кувака тундась вачеда ломаненди. Таргави, таргави, пец аш, коданга аф учеви, мзярда кенери од сёрось. Мзярда тядязе пани од сёронь ару кшиня. Ох, нинге аф курок, розсь аньцек-аньцек каяй пилькст. И тя пингоня кенерихть шееронь умбрафне. Синь эздост лама, видезь видефт. Товнясна якстернят, хоть и мелкайнят. Мака товняшкат. Минь тядязень мархта эрь шиня якатама шееронь умбравс. Сявтяма зиблек, пяшкодсаськ и куду. Тоса ся шееронь умбравть косьфтасазь, и тоже тядяц тии цюкорнят. Зиблек умбравть эзда лиси вчок 10-шка цюкорня. Но тя цюкорнятне, мезе тя цюкорнятнень аф цебярь, синь кургсот паморихть. То есть тя вага товнятне синь сембе паморихть. Аньцек сявсак кургозт, цюкорнясь памори и кургсот аф и пуроптови. То есть каждай вот тя вага товнясь явожи фкя-фкянь эзда. И вот нинге мезда ярхцсесть, лятфнесы писательсь. Топафнень пеке, ярхцсень варсиень пряда, почкта, гулянь почкта, понав почкта, шяй умбравда, шини шуськада, палакста, шяй тишеда, эльдень начкта и нинге кати-кодама тишеда, куфтолда, цецевицяда, церяда, лаймарьда, пяштта, кстыда, инезида, шуляда, нормальда. Тейне стакаль аляфтома касомась, кеподемась. Кой-кона тя тишетнень эзда монга шабакс ярхцень, да и тянивок, кда муян, вага понав почкта, казань зерькеняда, умбравда, тячимс мон ярхцан, синь танцтихть. Лоткафтса пока сяда тов лувомазень, уледа шумбрат, ялгат, васедемазонк.